Di rumah di kampung, eh, kampung wong. Wong yang punya rumah ini pecak dak mati lagi. Eh? Pecak hebatnya. Eh? Katek yang ditakut. Sengak, sengak. Dak katek yang ditakutke. Sengak apa? Iyo. Apa sengak? Kalau lah dua ngak. Oh. Iyo. Kalau tu berongak. Iyo, pacak nian. Ngangak terus gawe. Ah, pas ini budak-budak ni begitar. Ambil ada yang minum-minum apa ni, minum keras ni, eh. Pas ini ngomong nyanyi-nyanyi. "Mang, Mang." "Ngapo?" "Dak apo-apo aku dengan Mang Ella." "Lah ngapo?" "Kau tanyo, eh, Mamang ni siapo? Dari sini ke tembok kan dak katek yang dak kenal siapo Mamang." Ya? Terima kasih Mamang tadi. Iyo. Eh, pakai Mamang. Iyo. Kau nak ngapo bae? Nak mekik-mekik lajulah, begitar kuat-kuat. Tenang bae, ya. Nak minum, nak apo? Mamang tanggung jawab. Ai, Mang, kami ngeri, Mang, dengan wong sebelah. Nak ngapo nak ngeri? Wong sebelah, Mang, biji mato sikok, eh? Iyo. Kuping sikok, tangan sikok, temu tengah dalu. Ngeri kami. Kami dak takut mati tadi. Oi, Mamang jugo ngeri. Oh, takut mati jugo. Mang, berarti, eh, bedegot itu, Mang. Bedegot, eh, bedegot itu, eh. Gagal. Langsung nyambung. Sejarahnyo apo, Mang? Woi, panjang kalu nak cerito ke deh. Panjang, Mang. Iyo, pecak ulo tu lah, eh. Panjang. Maksudnyo, Mang? Iyo, ini ni dari ulo batu ini. Woi. Apo dari ulo bebala? Memang ado nian, wong galak anu tu, eh. Galak anu ke anu tu, ado batu ye, apo tempat ulo belago tu. Bukan ulo mak itu nye. Ulo mano? Dari tukang ulo, bukan. Dari ulo nian. Dari ulo mano, Mang? Inyo ulo batu. Woi, bagus nian, Mang. Hitam kebiru-biruan mak ini. Iyo lah. Yo, panjang jalan. Panjang mak mano? Yo dari ulo. Dari ulo mak mano? Yo ulo tu kujualke, kubeli batu ini. Yo dari ulo. Ya. Oh, ayo, kamu banyak yang panjang tu ulonyo. Eh? Aku dak ada ngomongke batu ni panjang. Cerito yo dak panjang tu. Iya. Oh, penjual ulo itu. Jadi batu. Udah hebat ni. Hah? Ya jadi. Mahal juga berarti ulo.